Sainsi khali naga jang mala hamjaolaikhane. Odehe hamjaolaihi, odehe smaibo danglaikhane, busigin jang thiya sining dangma jima gin jang dongma thihi. Daning la masainjik ni hala bimar dongne. Nairikhabo, nairikhabo hamdaoyane. Gabang ning nairikha. Daning la bimar jahi, jahi masainjik la bimar hamdaoya dada, sainsi khali thilanglakhane. Thilanglabala bo masainjik ni atma la nalibo hor jakhaning bo miyani room ha bojang goron mane phaidune. Ode nalibo hor ha phaidune, bo miya jang goron ba maikhaning thangphinladune. Nalibo oli jahi, jahi bo miyabo jarailanglakhane, ramphatharlanglakha. Odehe khin dada noni subung khe sainsi khali bo sainthikhane. Bo thikhane, amai, abai, ang jang de nalibo bo mala thiyabani atma ang jang de nalibo hor ha goron mane phaidu, amai abai, thilahane bo. Odehe buma jang bupha bo khin dada, bo khe kobiraj ni ha, Sadhu Baba ni ha lang dada, bo khe nairikhane. Odehe bo miya Sadhu Baba ni sgang ha khrip grao sainthitharkhane. Odehe Sadhu Baba thikhane, odese thikhade ning bo khe maya khlaima si dada, bo khe gabao dada, yahon gijang de na thi dong, gibrim nai boni sima ha, oli thikhane. Odehe next sari habo bo atma bojang goron mane oli ning phaiphin bukhane. Odehe Sadhu thiba lailai bo miyabo oli khlaima sikhane. Maya khlaima si dada, yahon ha phrik phrik gibrim naihi bala, yahon gijang de la begreng bui jaisene bo masainjik ni hala. Sgang jang thikhaning majang si khla hamsi sine, yahon gijang thikhaning begreng ne. Odehe bo khin dada, phir nukhane dada, Sadhu Baba ni oraha thangphin dada, bo grao khe sainthikhane. Dan la Sadhu Baba la thibukhane, odese thikhade ning bo phaiba ha, bo nuyaba ha, phrik phrik khlai dada, boni yasima ha khun gajao kha dada, bo khe haikhla, odehe ningbo bo braha thangdu, boni yahon yahon rikphalang, bojang mithijaoya dada, oli thikhane. Dai thikhane bobo. Phir hor jabala, okhalini basain habo, bo atma la aro phaiphin dukhane, bo miya jang goron mane. Odehe bo miyabo bedehe Sadhu thikha, oli jaso sikhlaihi maya rima si dada, boni yasima ha khun gajao kha dada, bo khe haikhlakhane. Odehe bojang baosi phrik phrik yahon yahon rikphalangkhane. Braha thangdu naiphalangkhane. Naiphalangbala, bo atma la bo khe sgang ha, braha phipba, bo jaga ha, longkhor thaola ha thidu, bo longkhor ha se, bo khun bui ja atma khe la nuya, khun bui ja hablangdune. Bo khe la bemar bani saoya thidu, phipse phipba. Oli nuhi, bo khin dada, noha phaiphin dada, boni amai abai khe sainthikhane go bo grao. Odehe nukhane dada, Sadhu Baba ni ha, boni amai abai khe langpha dada, phir thangslamkhane. Odehe ebo grao khe sainthikhane. Odehe Sadhu Baba thikhane, odese thikhade, bo khe sgang phipyaba khe, boni begreng khe khurma nangma se. Khurhi saoma nangma ode thikhase, boni atma de baigu phiyama, oli thikhane. Ode ebo grao khe masainjik ni buma bupha nuba khna rihi, bo miya ni buma bupha jang buthu sangmui lilai dada khur phinphane. Khurhi boni begreng khe sao dada se bo mala ni atma baiguya bane.